السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, kita masih pacak ngaji lagi. Mudah-mudahan pertemuan kita malam hari ini, apa, kita diberkahi Allah, dirahmati Allah, dan mudah-mudahan inilah sebagai bekal kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun nedo banyak, dikit demi sedikit, itulah, apa namanya, usaha kita untuk berjuang, untuk terus serius dalam memperbaiki diri, memperbaiki keluarga kita, memperbaiki anak cucu keturunan kita galonya. Mudah-mudahan dengan satu ayat, satu ayat kita ngaji, insya Allah hati kita diberi petunjuk oleh Allah dan diberi hidayah, diberi pemahaman, diberi, apa, ilmu tentang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita buka surat Toha, surat ke-20 dari Al-Quran. Ayat 132. Surat Toha 132. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. Jadi surat ke-20, Toha, ayat 132. Kalu kapo tubuh ada Al-Quran, boleh dibuka, karena kita sama-sama menyimak untuk, apa namanya, dan belajar bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terjemah, dan perintahkanlah keluargamu melaksanakan sholat. Ini perintah Allah untuk kita galonya, terutama, apa, jemo tua. Jemo tua kita, terutama ndung bapak, nining, dan sebagainya, nu lebih tua. Perintahkan keluargamu untuk melaksanakan sholat. Jadi emang masalah sembahyang ni harus nak disuguh. Nak disuguh, nak disaling ajar, nak saling ajari. Karena ini perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita kalau belajar be disuguh, misal anak-anak kita atau cucung-cucung kita, belajarlah, belajarlah, belajarlah. Karena dia sekolah. Cuman untuk perintah Allah sembahyang ini kita nedo kadang-kadang untuk, apa namanya, nak nyuguh-nyuguh. Oi, sembahyanglah, sembahyanglah. Kenapa nedo begani nyuguh? Karena kadang kita-kita be, nah, jarang sembahyang. Nah, itu jadi, apa namanya, kita merasa takut, kita merasa nedo lemak kalau nyuguh, karena ndung bapango dewek kadang-kadang nedo sembahyang. Jadi mulai jadi kita, mau nggak mau harus kita mulai sembahyang ini. Mangko kito pacak, apo namonyo, nyuguh. Atau sekalipun uji Rasul itu, kalu 7 taun anakmu nedo nak sembahyang, nedo itu, pukul aja. Pukul, ya, pukul namonyo dak cik, pukul sewajar. Karena nu namanya sembahyang ini banyak keterangan jadi Rasul itu, nu pertama menentukan amal kita, nu pertama ditanyai nanti di akhirat. Itu. Tegak agama Islam ini karena sembahyang. Beda jemo, mano jemo beriman, mano jemo Islam, mano jemo Kristen, itu karena di semayang ini. Kinaan dia semayang, oh, Islam. Men kita di dusun kan obak nentukan Kristen apa nedo. Karena, ya, aku Islam. Cuman, lah semayang lum? Nah, jadi jemo kurang percaya, wak. Men di kota pasti kurang percaya jemo kita tu Islam. Ngejut kinak KTP, benar sih Islam. KTP bae. Jadi mulai mak ini, berontong kita ni, di mano-mano jemo lah banyak ngajari, di mano-mano jemo lah banyak saling ngajak untuk semayang ini. Kita ngikut bae, ngikut bae. Pun lum pacak apo-apo, kita ngikut, insya Allah itulah sah semayang o. Jangan lum pacak apo-apo, semayang sugang. Nah kan, nda tahu kedau, jadi nda tahu melekuk no, kalu lum pacak baco no, lum pacak, apa namanya, tegak duduk o, cuman semayang sugang. Nah, jadi itu kurang. Jadi, nu kita merasa lum pacak pedio-pedio untuk semayang ini, ngikut ngagi jemo. Aku jadi di belakang kaban. Nah, kaban nunduk, aku nunduk, kaban sujud, aku sujud. Itulah sah. Dalam Islam, ngikuti imam dalam semayang itu sah. Karena itu kudai kemampuan kita. Kita pacak itulah, gimana lagi. Nah, ini perintahkan keluargamu itu semayang. Ngapa Allah suruh lah? Ini ada jaminan no. Kami tidak meminta rezeki kepadamu, Kami yang memberi rezeki. Masalah rezeki, uji Allah, Aku nu ngenjuk. Kamu tu bukan ngenjuk Aku, Aku nu ngenjuk kamu. Artinya ada kaitan no antara semayang ngagi rezeki ini. Berapa banyak jemo nu, apa nu ne, kami nedo semayang igo dapat kawa banyak, misalkan. Cuman itu nedo diridoi Allah. Kami nedo, sekeluarga besak kami, jak di ninek, ninek buyut, ninek, anak, ngan cucu-cucu kami, katik nu semayang. Cuma kawa banyak. Itu namanya dalam Islam pemberian yang Allah itu tidak ridho. Contohnya lah ini, misal ndung bapang o ngenjuk anak o, anak o ni makso nian nak motor, ne kan? Dia masih kecik. Terus bemotor pulo masih paegang, istilah lum lancar, cuman anyu nian. Dinjuk o lah ndung bapang o, cuman ada raso. Nah, mana motornya nih? Nah, nedo ridho, istilah ndung bapang. Itulah Allah ngenjuk rezeki kepada orang-orang yang nedo semayang itu, sebenarnya Allah nedo ridho. Cuma karena Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pemurah saja dikasih. Cuman untuk di akhirat, benar-benar nedo dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lanjutkan. Kamilah yang memberi rezeki kepadamu, kata Allah. Dan akibat yang baik seperti ini bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi, antara ada kaitan semayang ngagi rezeki, keridoan Allah tentang memberi rezeki kepada kita di semayang ini, itu adalah untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi, orang-orang yang bertakwa itu, itu prinsip o. Kami ini menjalankan tugas perintah Allah, dan masalah rezeki, ya Allah, kami hanya usaha, tapi yang menentukan Allah semuanya. Mau Allah kasih banyak, mau Allah kasih dikit, itulah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami, tugas kami, bekerja semampu kami. Ibadah terus karena kami tidak mau rugi dunia, rugi pulo nanti di akhirat. Jadi, itu bae nu pacak kusampaikan. Mudah-mudahan apa nu kita gawekan di sini, apa kita kaji pun seayat-seayat, mudah-mudahan itu jadi manfaat buat kita galonyo dan keluarga kita. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.